You forever. Tambah di telepon-telepon nanti gua panas kopèng. Kapan la tobu para' sobbhu. Ya sudah, yuk, kita tutup. Ayo. Ya udah, matiin HP-nya. Kamu yang matiin. Kamu. Ih, kamu. Ya sudah, yuk, kita matikan sama-sama. Tombol merah kita pencet. Tombol, kita matikan sama-sama. Satu, dua, tiga. Tuh kan, tidak dimatiin. Mikir ya, gini ngaki, kok. Eh, ini tukang, kok. Pengalaman-pengalaman sahabat. Aduh, mon mangkèn pas video call-an dâ'ngka'. Video call-an, amo'-temmo mowa mangkèn dâ'ngka'. Amo'-temmo mowa, maghi sè lakè' bâdâ è Jakarta, sè binè' bâdâ è Cempareng, amo'-temmo mowa, Bu, maghi jhâu. Mon karo mowa, sè bâdhân iyâ bhidhâ, nanta ko' lè'èr, atau noro' sakalè. Iyâ, mon karo lè'èr sè katèla. Mangkana ghulâ ngabâlâ man-kamman, nè'-binè' nèka mon ègun tilpunan lakè', jhâ' endâ'. Jhâ' ghellem. Maghi lo bâng ngoca' acenna' sambi akaca ngala' odheng, ilum peddhem, mon mella' bâdâ è mata, mon meddhem bâdâ è atè. Pret. Jhâ' parcajâ mon ta' ghellem mènta, maghi ngoca' adhâremma, jhâ' parcajâ. Kabâlâ, mon sampèyan serius, ta' osa tilpunan, kèng pènta ka rèng towa. Dâ' iyâ, Lè'. Papi mami a a e e. Pada ambu sakalè. Jhâ' endâ', jhâ' parcajâ kè'-lakè' andu, Lè'. Kè'-lakè' andu nakal kabbhi, kè'-lakè' andu mellèng kabbhi. Kecuali engko'. Sia-sia pentong bi' ko' marè lagi. Jhâ' karo bi' lagu pe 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 kelompok la kelepok-kelepok. Dhika cè' raddhinna kanta boneka Barbie, matoro'a tang sabe, tolong duh panjâ'aghi. Pokokna jhâ' parcajâ, mon ta' ghellem mènta jhânjhi. Jhânjhi mangkèn molè dhâri pangajiân, kabâlâ ka sè lakè', Mas, malam ini saya butuh kepastian. Kau mau melamarku atau lu gue? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalim lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Ajunan secara khusus habibana wa sayyidana Hadratal Habib Alwi Al-Baiti sè dhâri Ampunten. Bâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Rafiq, ajunan Kiai Haji Fakhrul Razi, ajunan Kiai Haji Ramdah, bân sadhâjâ para kiai, ta' kalèp ajunan Kiai Mujahid, ajunan Kiai Sukamto, bân sadhâjâ para ghuru, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-settong, namong meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus pemangku dhisa Cempaka Aji. Ajunan sè molja Bapak Nailur beserta seluruh aparatur dhisaèpon, sahibud da'wah wa sahibul manzil, pemangku Yayasan Al-Ma'unah. Ka'dinto Kiai Haji Suratna bân sadhâjâ jajaran majelis masyayikh dhâri Yayasan Al-Ma'unah bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ajunan sadhâjâ. Bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir apangghi apolong dalam rangka Haflatul Imtihan Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum. Samoghâ'â ponapa sè èkaniyat bi' kaulâ ajunan sareng Allah ètekkanè kalabân ghâmpang. Acara met-salamet mangkèn ka'dinto ngibâ'â kasalameddhân dâ' kaulâ bân ajunan sacara umum, sacara khusus pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto è Miftahul Ulum. Sareng Allah èparèngè tabukka' atè. Amin. Èparèngè èlmo maso' kalabân ghâmpang. Amin. Èlmo sè ampon èkaollè dhâddhi èlmo sè manfaat, tor dhâddhi èlmo sè barokah, dhâddhi na' poto sè masenneng macellep dâ' ka orèng seppona molaè dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Karena ana' nèka merupakan samratul qalbi, buwâna atè. Setiap manossa nèka bâdâ è ana'. Sehingga ta' nèng bhunten orèng sè èkoca' bhunga ka'dinto ngaghungè auladan mubarakin, auladan sholihin. Bhunga nèka èkaandi' bi' orèng sè orèng nèka andi' na' poto soleh, nèka jembhâr andi' nèka. Meskipun kaulâ bân ajunan ètakdir lo' patè sogi, kèng mon na' poto aro'-toro' oca', na' potona to'at dâ' ajunan Allah, nèka bhâkal adhâddhiyâghi rèng seppo nèka tennang. Kaulâ bân ajunan makè la sogi luar biasa, dhunnyana bânnya', kèng andi' ana' tello' ètabâng polisi kabbhi. Kaulâ bân sampèyan makè tèdung è spring bed, lo' ngèjjhâ tèdung, hadirin. Bi' sè kèr-pèkkèran na' poto. Tèngghâl makè tèdung è sangghâr, kèng mon ana' aro'-toro' oca', dhâddhi na' poto sè mabhunga dâ' ka orèng towa. Atè nèka jembhâr. Lo, bagaimana agar anak itu bisa menjadi anak-anak yang baik? Ternyata ada dua hal yang berkaitan sè ta' bisa èpèsa, ca'èpon ulama. Sè pertama, ana' nèka bhâkal saè tergantung saè bân bhâghussa orèng towa, tergantung hubunganna rèng towa dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, jhâ' dengan ana' nèka ollèna. Mon ollèna, kan tergantung pajhita'anna, èngghi, kan? Dhâddhi wajar mon enga' kaulâ bân ajunan orèng Madhurâ nèka bârnana kolè', potè ta' potè, celleng ta' celleng, bânnya'an sè bungo. Termasuk sè neggu' mik nèka padâ. Anapa? Ya noro' ka rèng towa. Artèna ana' nèka pagghun entar ka attas. La pacang bapa', la pacang embu'. Tergantung. Mon pas sampè' orèng Cempaka nèka. Orèng Cempaka nèka pas andi' ana' pas ana' potè, bapa' potton. Lha non. Tatangghâ curiga kabbhi. Masa ollèna bapa' tu ya? Sè ngakèng sè entar ka sowarghâ jadi bâringo. Bâ'na nèka tergantung di atas. Sehingga mon rèng towa nèka ahli to'at, ahli ibadah, biyasana na' poto nèka ghâmpang alako to'at, ghâmpang alako ibadah, manabi èawwali dhâri ibadahna orèng towa, èmolaè dhâri ibadahna orèng seppo. Ana' nèka pastè noro' ka rèng seppo, hadirin. Kecuali èlmo. Mon èlmo nèka lagi ajhâr, èlmo nèka lo' bisa, "Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab." Èlmo nèka ta' ètoronnaghi, èlmo nèka kodhu ajhâr. Kèng mon sè laèn, bentuk bhâdhân, nèka biyasana noron ka rèng seppo. Mon ta' noron ka eppa', noron ka embu'. Ngghi, napa ngghi? Ponapa polè? Karakter, sifat. Biyasana mon rèng towa è buru apèsowan makè ana'na santa' mon ngoca'. Ngghi. Tapè sè bânnya' noron nèka biyasana ana' nèka bânnè ka bapa' tapè ka embu'. Biyasana. Mon embu' nèka ahli ngajhi, tèngghu ana', insyaallah na'-kana' sè bhâghus. Meskipun bapa' lo' patè ahli ngajhi. Kaulâ bânnè ngabâlâ lakè'-lakè' ma' dâ' jhubâ', bânnè, Bu. Kèng ana' nèka sè nantowaghi sampèyan, apa-napa. Polana rèng binè' nèka bâddhâna ana'. Jhâ' 9 bulân bâdâ è tabu' sampèyan. Bhender. Marè 9 bulân bâdâ è tabu' sampèyan, kalowar 2 taon nyoso ka sampèyan. Mangkana ana' nèka pastè bânnè lebbi semma' ka sampèyan. Sampon ana' kènè' para' towa nèka bânnè masemma' ka bapa', pagghun ka sampèyan. Arapa? Èbes-bes mon bi' tang kanca. Jhâ' lo' dâlâtènan, yâ. Mon bi' embu' kan yo serto, mènta apa èmellèyaghi, ta' andi' yotangaghi, ngghi. Mon bi' bapa' rèya, ècongkottaghi, mon ta' èbhântèngngaghi, sala pon. Mangkana ana' nèka bânnè lebbi semma' ka bapa', tapè ana' nèka lebbi semma' ka embu'. Dâri segi karakterra bâ' saos. Mangkana jhâ' heran, ketika è Qur'an nèka Allah acarèta masalah Kan'an, Kan'an nèka kafir, ternyata pottrana Nabbhi Nuh. Mè' kafir jhâ' pottrana Nabbhi Nuh, bânnè noron ka Nabbhi Nuh, tapè noron ka binèna Nabbhi Nuh nèka sè kafir. Mangkana ana' nèka ta' bhâghus. Mangkana sè parlo èpabhecce', ca'èpon ulama, rèng binè' nèka mon la kadhung bhâghus, mon rèng binè' nèka kadhung saè, insyaallah pottrana bhâkal saè. Èdu'aaghina, Cemparèng nèka nè' binè' mandhâr dhâddhi orèng binè' soleha kabbhi. Kèng insyaallah nèka jhâ' bânnya'an binè' sè ka pangajiân, kè' lakè' palèng nyèram bhâko. Tuh, mon ta' kèng la karna ka binè' sè ra' kanto nèka, mon ta' kèng kè' lakè' bânnya' matè nèka jhândhâ rè-karè. Sapa-sapa ghulâ sè lebur ka jhândhâ nèka. Terro kèlo jhândhâ kondhâ mayu, lè'. Sapa ngoca' hahai gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng lakar orèng lakè' bân orèng binè' nèka, secara penelitian dokter, ca'èpon WHO, ghâmpangan rèng lakè' matè kaadâ', Bu. Èngghi, bânnè karo kanto, makè Bhângkalan bânnya' matè kè' lakè'. Makè jhândhâ bânnya' kèya, kassa'. Padâ. Mangkana lakar ghu-lagghu nèka, asli, namong pas sampè' rèng lakè' pagghun binè' sèttongan kabbhi nèka, padâ emma karè. Mai. Nah, nangès, ma' iyâ merenggut, jhâ' drama dâ' iyâ mènta. Mènta akan dâ' laèn, bhâi. Mènè kalau bisa, kan? Ghulâ mangkè apidato, ibu-ibu, rèng lakè' abinè polè nèka èbâghi bi' Allah è dâlem Al-Qur'an. Setuju napa enten? Nyampit. Setuju. Kon bânnè tang lakè'. Lakè' napa rèng rowa binè' kabbhi, dhibi' rowa jhâ' diguli, dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Memang secara penelitian, lakar rèng lakè' nèka ghâmpang matè. Ghâmpang sakè', ghâmpang matè. Sampèyan la ta' osa entar ka penelitian la. La buktèyaghi sè bâdâ è Cemparèng nèka. Cemparèng nèka coba sampèyan perhatikan. Sè bânnya' matè kaadâ' è kanto nèka rèng lakè' napa rèng binè'? Rèng lakè' kan, yâ? Nèser sampèyan, Ka'. Mangkana yâ potongan tang adâ' lo bânnya' sè la narè. Èdu'aaghina mandhâr lanjhângnga, Ka'. Omor, Ka'. Mandhâr lanjhângnga omor. Amin. Mandhâr abit sè matè, yâ, Ka'. Amin. Dhâr ta' dhuli matè. Amin. Nèser sè binè'. Bukan. Kan dhâddhi jhândhâ, betul. Bahaya, sampèyan, Bu. Coba, mulai dâri sakè' sampè' ka sèdhâ, nèka pastè bânnya' rèng lakè'. Coba èkato nèka, sè serrèng tepa'na panyakèt, kè' sakè'an nèka rèng binè' napa rèng lakè'? Rèng lakè'. Rèng binè' nèka bhunten, hadirin. Fisik nèka ghulâ heran. Padahal, mon pas kakowadhân, paggun kowadhân rèng lakè' bân rèng binè'. Mon masalah kowat. Kèng mon ketahanan tubuh, nèka tahanan rèng binè'. Napa, Bu? Pasa'an tèngghu sè palèng ghâmpang. Rèng binè' nèka makè sambi nyosoè, sambi abân-emban. Pasa'an. Tang tenang. Rèng lakè' nèka mon pasa'an partama, kalau kèng sahur dâ' karèna, kalau empat rèng ajâm nyerrèmèn. Maso' ghellem jeddhing nyalpang, Ka'. Kan èngghi. Rèng binè' kan biyasa lagi, Bu. Torè, ta' osa entar ka pasa'an. Torè. Sè èngghi lagghu biyasana sè jâgâ kaadâ' eppa' apa embu'? Embu'. Eppa' mon terro jâgâ kan èngghi kutèt, yâ, Bu. Èngghi li-kulli ta', yâ, Bu. Bâri' li-kulli baru. Apana sè jâgâ? Orèngnga sè jâgâ. Kakè cagella nèka nè, jârong noro. Tèdung. Torè. Antara embu' bân eppa', tèdung nèka aslina kamma tangè. Aslina tangèyan rèng binè'. Èngghi, kan? Tangèyan rèng binè' bân nèka, kèng rèng lakè' nèka bulân ghu-ghânggu, kan, roko', kopi, roko', kopi, bi' kopi, noro' alun dè. Mon bâdâ ta' ngopi, ghâlluwân nèka tèdung, Bu. Rèng binè' nèka molè tèdung nèka bânnè pas samalem tèdung bhenteng, enten. Tengnga malem jâgâ rèng binè' nèka ana' nangès. Jâgâ sè lakè' ta' ngèdhing sè binè' kala ana' pèta pettaki dâi. Ambu ana' jâ' teppa' ka èlongnga. Lopot dicolok. Tadi nganyambu. Saba polè. Ana'an ngèdhâ. Lakè' nangèdhing marèn. Tèdung, Ndè'? Iyâ. Arapa? Kacong nangèdhing kèya, yâ. Bânnè ana' duwâ'. Coba kembali kita. WHO menyatakan ternyata seorang perempuan dan laki-laki itu lebih banyak laki-laki berisiko kena penyakit. Apa nama sebab? Sèttong rèng lakè' mon andi' masalah ètahan. Sementara penyakit nèka 70 persen nèka sebabbhâ pèkkèran, kan? Makana sampèyan nèka ghâmpang teppanè penyakit. Apa napa? Mon andi' masalah, mon ruwet, ètahan. Mon nèka, nyarè orèng. Terros èkakandhu. Dhâddhi rèng binè' nèka mon andi' masalah kan saghâmpang èpakalowar. Bâdâ pegghel dhiddhi' èkoca'aghi. Ta' nyaman sakonè' ghighir ka sè lakè'. Sè lakè' tadâ' cobi' èbhântèngngaghi. Makana lekkas bârâs. Èngghi mon ajhâring sacara kenyataan saos. Kodhuna sè kodhu koros nèka rèng lakè' napa rèng binè'? Kan rèng binè' sè kodhu koros ta' ghi? Tèdung-tèdung di budi. Èngghi. Karè rèng binè' nèka makè ngato ka dâ'remma mon ana' ghi' lo' ngèdhâ lo' kèra tèdung. Ana' ngèdhâ, lakèna to' bâto'an terancam ghi' lo'. Jâgâ, jâgâ ghi' lagghu, jâgâ dâ'-adâ' ghi', Bu. Rèng binè' jâgâ dâ'-adâ' bânnè wa neng-neng ko' rowan bi-kopiyan langsung ka dâpor. Kasemmo kol kèng kol bellu' ghi' ta' marè. Marè tana, lèngkesan, sapowan, bâ-kombâ, mor-jemmor, ana'an. Rèng binè' nèka lakona bânnya'. Mala rèng binè' nèka èkoca' ta' andi' lako, aslina pola ta' andi' gajhi. Mon lakona adâ' ghân rèng binè'. Rèng binè' nèka alako è roma ta' ambu sakalè. Molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho'. Tèdungnga ghi' èkalako. Aduh, ya Allah. Oke, ya, Bos, kan masih nyapu lagi. Jadi, mon kita bahas masalah kesibukan, embu' nèka. Tapi secara realita, sè koros nèka bânnè embu', tapè ta' kèncèr, yâ. Termasuk sè lukumi, kan koros kèya, Bu. Kodhuna kan rèng lakè' sè lempo nèka, rèng binè' sè kodhuna koros. Enten rèng binè' nèka, adâ' rèng binè' malarat, rèng binè' koros nèka, pas tèbok-tèbok kabbhi. Anapa? Anapa rèng binè' nèka mon andi' masalah èkalowarraghi, èghighirraghi, èkoca'aghi. Makana bebbhânna rèng binè' nèka lo' patè bânnya'. Lo' padâ bân tang kanca, Bu. Kadhi, Bu, pegghel ghi' lagghu sampè' lem-malem ètahan. Lem-malem ghi' ta' marè ètembhung bi' binèna polè. Iyâ, iyâ. Terros sè maraghâng sè binè' pas melkot dub dâjâ. Èraghâ polè napang sè binè'. Sampè' ghi' lagghu. Pegghel ka TV, jhâ' bân-ebbhân. Pramila ka'dinto. Ketika penyakit ini lebih banyak bersarang kepada laki-laki, angka kematian itu laki-laki yang paling banyak. Sampèyan buktèyaghi bhâi kanto, pastè orèng lakè' bân orèng binè' lebbi bânnya' orèng lakè' matè kaadâ'. Orèng lakè' matè kaadâ'. Kèng dhika èdu'aaghi sampèyan, Ka', mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng sè lanjhâng omor. Amin. Sè nomer duwâ', anapa ma' orèng lakè' bânnya' matè kaadâ'? Sè nomer duwâ', ca'èpon ulama, "Li maslahatil aulad", lakar sangajâ bi' Allah bânnya'an rèng lakè' èpamatè kaadâ' untuk ajâgâ kamaslahatanna ana'. Anapa ana'? Ana' nèka mon èdina bapa', dhâddhi jâtèm. Dhâddhi jâtèm. Kèng ana' nèka mon dhâddhi jâtèm, justru jân bânnya' sè aberri'â pèssè. Mon èdina embu', bâdâ sè aberri'â pèssè? Adâ'. Sè èbahas nèka jâtèm, jân èdina bapa', orèng jân nèser. Pas mon embu' sè nonggu ana', ana' nèka ta' kèra mellas. Ta' kèra ètoro'aghi mon bi' embu'. Bhidhâ mon pas sampè' embu' sè matè, pas bapa' sè odi'. Karna bapa' nèka ana' lo' cè' obâna. Mon rèng binè' nonggu ana' nèka, nonggu ana' dâri ana' kènè', lakèna matè pas bâdâ orèng mènta'a nèka. Sè èpakaadâ' paghunana. Sampèyan mon abinèa ghulâ sèttong sareddhâ, sampèyan panèsser ka ana' ghulâ padâ bân nèsser ka ghulâ. Mon sampèyan siap nèsser arabât ka ana' ghulâ padâ bân nèsser ka ghulâ, èyatorè. Kèng mon ta' bisa, sapora, lo' la'-sella'a. Bhender, Bu? Yâ iyâ, sampèyan, Bu. Kèng mon tang kanca, yâ, Bu, kabâna polè sè binè' matè, ta' abinèa polè. Jhâ' sè binè' odi', jhâ' bisa aènè onèng. Makè sè nèko emmik jhâ' padâ. Padâ. Napa? Sèra ghulâ. Apa mon pangaterro? Ayo, wala bâdâ sè. Arembhughân, wala. Tolès, tolès. 0823 32 641, enam empat semua. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan ghulâ sè nambâ kènè enga' ghâni' binè', ka' bhâlân ollèna malarat nambâ. Ollèna malarat, malarat bânnè binè' ghulâ, Bu. Sè èkakana tang-taotang, pan mangkèn ghulâ sè èkakana la ta' malarat, bâ abinèa polè. Enga' ghâni' binè', lo' dhâddhi sè abinèa polè ghulâ. Mangkèn tao lagghu. Tao obâ pèkkèran. Tasèmpen bhâkal tang nomer, jârèya ghi' mon temmo è lowar. Bisa arembhughân, kor la siap ècabbhi, yâ. Apa jhâ' ghulâ amèt ghâni' binè', dârâ mellè ko jhâ' abinèa polè. Terros. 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 Mbuwâ ngecè' dak. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Lo' terro bhâjhu ngemmas, Lè'?" "Tiga la bhâjhuna ghâddhâng." Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin, sè èmoljâ'aghi Allah. Li maslahatil aulad, ajâgâ ana'. Mon rèng binè' sè neggu' ana' nèka, ètegghâna bi' rèng binè', open orèng binè' nèka, open. Maka Nabi Allah, kabânnya'an orèng lakè' èpasèdhâ kaadâ' untuk ajâgâ maslahat ana' nèka. Dhâddhi ana' nèka saè ta' saè, sapertama tergantung orèng seppo. Sè palèng berpengaruh orèng seppo lakè' napa orèng seppo binè'? Orèng seppo binè'. Mangkana mon orèng seppo binè' nèka ampon saè, insyaallah pottra nèka ghâmpang saè, hadirin. Pottra nèka ghâmpang saè. Lebih-lebih ada ungkapan, "Al-ummu madrasatul ula." Ibu itu adalah madrasah pertama dari semua pendidikan yang ada. Na'-kana' èsabâ' ka sakola'an, èsabâ' ka langghâr. Sebelum ka sakola'an, sebelum ka langghâr, rèng seppo binè' ka'dinto ngajhâri kaadâ', "Tangan kanan mana? Jangan lupa baca bismillah." Kan sanèka mon lembut lagi. Coba kalau salaman, kalau salim, cium tangan. Ibu itu adalah guru pertama. Mangkana mon rèng seppo binè' nèka bhâghus, pastè ana' nèka cenderung lebbi ghâmpang bhâghus. Apa napa sebab? Karena mon rèng seppo bhâghus, setiap kesehariannya kabhâghusân nèka ètambâ'âghi, ètèndhâ bi' ana'. Lebbi-lebbi pa rèng binè' ahli ngajhi Al-Qur'an. Kèng sayang, mangkèn rèng binè' nèka lebur a-TikTok-an. Ta' Bhângkalan, ta' Songennep kabbhi mangkèn nèka andi' TikTok rata-rata. Èngghi napa èngghi? Èngghi, la sè bhender mangkèn nèka bâdâ remma, Ka'. Coma ta' langkong, Bu', mon amaèna HP sè ten-bhuntenna ngalèng dâri pottrana. Karna mon sampèyan neggu' HP èkatèla' pottrana, pottrana mènta HP sakalè. Èngghi. Mangkèn na'-kana' kènè' kan bânnya' budhu bi' HP nèka. Bi' HP nèka lho. Jhâ' na'-kana' mangkèn nèka mangkèn akhir tengnga sakola. Bâdâ ghuruna, Cong? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Bimbung lagi sedang. Jawab dia boleh. Pendonga cek kita tak mantoman. Ki ajawab. Gak bahaya. Iya, jawab na'-kana' mangkèn. Tettessè sabâ', kalambhina sabâ', pas berka' ka tèmor. Dâmma, Cong. Dâmma malem. Sambi berka', sambi nyambit. Jhâu, kok jhâu? Jhâ' nya-tanya. Seru. Bâlânggi. Pon lambâ' nèka na'-kana' ghubâ, jhâ' in-maènan lambâ' bânnè HP, jhâ' lambâ' abu sè ngemaèn. Ètompo', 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 pan sèkot nong-ghunongan, pas èkemmè, cok-koncok. Ta' karo nèka. Pesawat, wuh, mon la bâdâ pesawat lèbât, lambâ', "Eh, terbang, minta pèssèna." Jhâ' makè mbâ tèdung èjâgâi, bâdâ helikopter, ya, helikopter. Karo nèka lambâ' in-maènan, sepeda motor ghi' jhârâng lambâ'. Lambâ' mon bâdâ sepeda motor lèbât è Cempaka Raya, tambâ è Kambuli è dhi-budhi èciom bâuna roko'na. Mon satèya mè' klèsma. Mon lambâ' mè' adâ' apa-apa. Bu, laèn, kan, laèn, laèn. Èngghi, insyaallah, mon sè neggu' nèka madrasah, mon sè neggu' nèka sakola, insyaallah bhâkal saè. Èngghi napa èngghi? Mungkin ana' ghulâ mon la PAUD, PAUD, ghi. Ha. Ta' PAUD. Lakèna Bu Ut. Lambâ' TK, taman kèrè'-kèrè'. Mungkin, Pak. Bukan gara-gara bau ni, kebetulan sampèyan maghi alaghu, tèngghu laghuna. Kalau kau anak soleh, tepuk tangan. Kan ghenteng. Kaulâ molaè nari, ya, deh. Pepek-pepek kalompang, bibir jeruk saloni. Ayo, terus lagi. Mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmè. Dimulai dari seorang ibu yang baik, seorang ibu yang ahli ibadah. Orèng binè' sè tako' dâ' ka Allah, insyaallah potra-potrana bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Manten, Cempaka, nè'-binè' sè hadir nèka manten èdhâddhiyâghi na' orèng binè' solihat sadhâjâ. Amin. Èdhâddhiyâghi na' orèng binè' sè tako' dâ' ajunan Allah. Amin, Allahumma. Mobil keluar lagi, mobil aja nih. Habib. Mobil Habib. Habib Kubra. Kali balik kantong. Balik ke jalan, balik ke jalan, Dimin. Ngèrèng-ngèrèng kawan-kawan mobil, kawan. Laèn, nèka kan asambung ka Kanjeng Nabi, nah, sabâb kan ghântengnga laèn. Kulâ dâri India, Bu. Jadi, langkong, sih. Nah, mon kulâ jhâ' ada kulâ bân Salman Khan, Bro. Ya, lo' parcajâ, ya. Tak kira bâdâ parcajâ, cè' kulâ bhâi lo' parcajâ. Apa nak boleh, kan? Saking ini bertebar saja. Oh, pendidikan ini kalau bukan saya, yang pertama, anak itu akan menjadi baik. Faktor pertama yang sangat menentukan itu adalah orang tua. Yang seppo, mangkana, "Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu." Mon rèng towa nèka ampon saè, ana' nèka bhâkal saè. Tergantung rèng towa sè pertama. Mangkana, untuk saèna ana', maka rèng seppo nèka dituntut dhâddhi na' poto sè saè. Mon la rèng towa nèka saè, insyaallah ana' nèka bhâkal dhâddhi na' poto sè saè. Ayo, pada remah, ya. Buktikan, buktikan. Paham? Sè nomor dua, mèsèttong orèng sè. Nomor dua, bagus ta' bagus ana' nèka ditentukan oleh pendidikan. Apakah sudah mendapatkan pendidikan yang sesuai? Karena pendidikan ini kan juga harus ada penyesuaian. Maka Sayyidina Ali ini pesan, "Allimu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Ajari pottrana ajunan kalaban pendidikan yang sesuai. "Fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Karena pottra-pottrana sampèyan nèka bhâkal menghadapi zaman. Pottra-pottra sampèyan itu diciptakan di zaman sè zaman ka'dinto ta' padâ bân zamanna panjhennengngan lambâ'. Lambâ', bahasa Inggris nèka èkoca' bahasana rèng kafir, ngghi. Kan bâdâ terkadang rowa, "Wah, apa jhâ' bahasa Inggris? Bahasana rèng kafir." Mangkèn, kan? Kulâ bân ajunan sè lambâ' èco-koco bahasa Inggris, bahasana rèng kafir nèka. Ternyata mangkèn dipelajari bahkan di pondok-pondok pesantren. Apa napa sebab? Karena bahasa Inggris ini merupakan bahasa internasional. Sehingga kulâ bân ajunan mon onèng bahasa Inggris, entar ka naghârâ kamma'a bhâi, entar ka Cèna. Empèyan ta' usah, Pak, ka Cèna. Lè'-bilè' bi' cong lilingè sancang, ghu ta' usah. Kala onèng, "Good morning, good morning, good morning, koning." Disesuaikan dengan zamannya. Pendidikannya harus sesuai. "Fa innahum makhluquna." Pottrana sampèyan nèka èghâbây ta' padâ bân zamanna sampèyan. Conto polè. Zaman lambâ', zaman kona. Mon bâdâ orèng asakola ka sakolaan SD, lambâ' nèka SR, sakola rakyat. Pertama nèka enggak nyapo, nèka kèngèng berta. Lambâ' nèka ca'èpon SR, sakola rakyat. Sebelum akhirnya menjadi SD. Bâdâ bân TK nèka, sebelum menjadi PAUD. Lambâ' SR, sakola rakyat. Akhèr aobâ SD. Lambâ' zaman kona, mon bâdâ orèng jhâmparèng nèka sakola SD, kan jhâu lambâ'. Orèng pangoca' rèng towa. Yâ, bocong jâ' sakola jâ' rèng Pak Camat bâdâ. Kalèbun bâdâ. Èngghi kan? Zaman lambâ' sakola formal nèka tabu, hadirin. Lambâ' nèka sakola formal ta' penting. Sè penting tao abhâjâng, sè penting tao ngajhi Qur'an, sè penting onèng syariat Islam nèka cokop. Bânnè ka lambâ', sè ètanya'aghi kaadâ' nèka lambâ' mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè', sè ètanya'aghi partama, tokang ngajhi Qur'an. Sanèka bi' orèng. Mondhuk dimma, ngajhi dimma. Mangkèn sè ètanya'aghi binè' sanèka, bârâmpa gajina sabulân? Mon lambâ' tandhâ ka ijazah, èngghi jâ' lambâ', hadirin. Kèng mon mangkèn kaulâ bân ajunan, ijazah itu dibutuhkan. Akhirnya muncul sekolah-sekolah formal untuk menyesuaikan dengan zaman, karena zaman ana' poto kaulâ bân ajunan budiyân ka'dinto ta' padâ bân zaman kaulâ bân panjhennengngan samangkèn. Bahkan pengasuh-pengasuh pondok pesantren ka'dinto mangkèn semuanya sudah punya ijazah S1, S1, atau yang setara dengan S1. Nèka ghi' bâ' molè. Nèka ta' sè larangan. Nèka mon èbukka' lo' paju juwâl polè ka bengko. Nèka mon ta' ghulâ bisa pètong èbu lagghu'na. Bâ' mon saarè ollè empa' kan. Sakalangkong. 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 Du'aaghi la terlanjang omor, mèyan. Sè laèn budiyân matè kabbhi karambiyân bi' jiwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, mungkin banyak para kiai yang sekolah, meskipun tak ngampus, tapi terdaftar di suatu kampus untuk mendapatkan ijazah S1. Ada apa? Karena ada perencanaan di waktu yang akan datang, yang menjadi pengasuh pondok pesantren, yang menjadi yayasan, itu minimal harus punya ijazah S1. Lah, kan S1 ijazah, nah, kebayang apa mon bi' kiai? Kiai kan sè penting kan ngonèng Jurumiyah, Alfiyah, Kawakib kan nèka. Tapè mon ghu'-lagghu' nèka kiai ta' andi' ijazah, hadirin, mon pas syarat untuk menjadi yayasan, ketua yayasan, atau pengasuh pondok pesantren yang pondoknya terdaftar minimal harus S1, maka kiai makè la pènter molang kètab, mon ta' andi' ijazah, ta' bisa menjalankan pondok pesantrennya. Jelas, jelas, jelas sih. Itu penyesuaiannya. Jadi, kudu disesuaikan dengan zamannya. Makanya mangkèn nèka ta' heran, mangkèn po-seppo mangkèn nèka bânnya' sè akuliah mangkèn nèka. Apa napa? Karena seakan-akan akan terbit undang-undang seperti itu, bahwa ghu'-lagghu' nèka untuk menjadi yayasan, untuk menjadi pengasuh pondok pesantren yang pondoknya terdaftar, minimal harus punya ijazah S1. Jadi, mon ta' andi' ijazah S1, makè la andi' pondhuk, nèka bâgi ka orèng nyamana pondhuk. Makanya, alhamdulillah, di tengah-tengah kita ada lembaga pendidikan Islam Miftahul Ulum, Yayasan Al-Maunah. Sè è kanto nèka pendidikannya, alhamdulillah, ada PAUD, ada TK, ada SDI, ada SMPI. Sè sampèyan kalabân maso' pottrana ka kanto nèka, maso' sakalèyan ollè duwâ' sekaligus. Sampèyan mon maso' ka SDI, sè èajhâri dâlem pastè kètab, pastè Qur'an, pastè akhlak, tapè ollè ijazah. Yang ijazahnya setara persis padâ bân pottrana sampèyan asakola SD umum, SD negeri, padâ dâ' bhidhâna ijazah. Yang maso' SMPI di Al-Maunah. Nèka sampèyan asakola sakalèyan, tapè ollè duwâ', essèna è dâlem pelajaranna Ta'limul Muta'allim, èajhâri Fathul Qarib, èajhâri Jurumiyah. Bân ollè ijazah sè ijazahna persis padâ bân ajos ijazah sakola SMP negeri. Saè napa ta' saè? Saè napa ta' saè? Mangkèn orèng pangoca', "Dâ' remma kiai paghi' noro' formal ta' lalang ngurusi kètab diniyah." Hadirin, mangkèn nèka mon ta' èberri' ijazah nèka nyèmpang, Ka'. Nyèmpang. Apa napa? "Fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Zamanna ghulâ bân ajunan mangkèn nèka lo' padâ bân zaman ghulâ bân ajunan lambâ'. Jelas, jelas, jelas. Kabhutowan mangkèn nèka, hadirin. Kabhutowan. Sapora, sapora. Dân ghulâ nèka dhimèn ketika mondhuk. Dân ghulâ nèka ta' ghellem maso' sekolah formal. Dân ghulâ nèka mau fokus è kètab tok. Dân kaulâ sakola aliyah lalu melanjutkan ke S1. Nèka S1 la toman maso' pon, rencana la ta' ngala' ijazah kaulâ. Sè pentèng la onèng ngajhi kètab. Panabi dâri S1 kaulâ tidak mau melanjut kepada S2. Dân kaulâ pas ètanya'aghi bi' ghuru dân kaulâ. Ghuru dân kaulâ adhâbu sanèka. Kakè jâ, Cong, ghu'-lagghu' makè pèlaka I'anatut Thalibin, makè pèlaka Fathul Mu'in. Kèng mon kakè ta' andi' ijazah S2, parcoma. Fathul Mu'in kakè ta' kèra bisa èajhârraghi ka na'-kana' kampus. Mangkèn nèka pelajaran-pelajaran yang formal sudah masuk ke pesantren. Contohnya bahasa Inggris, di pesantren sudah diajarkan. Pendidikan-pendidikan luar negeri, pendidikan formal itu sudah masuk ke pesantren. Mon sè santrè ta' andi' ijazah, makè la pèlaka fikih, makè pèlaka sorof, makè pèlaka nahwu, maka ilmu nèka tidak bisa diberikan kepada orang-orang yang sekolah di kampus. Apa napa sebab? Karena makè pèlaka kètab mon ta' andi' ijazah, ta' bisa ngajhâr è formal. Sehingga ghu'-lagghu' coma pondhuk sè kamaso'an ilmu dâri luar, ilmu formal, sementara ilmu pondhuk, ilmu salaf nèka ta' bisa èajhârraghi dâ' ka formal ketika tidak punya ijazah. Akhèr sè ngajhâri PAI, orèng-orèng sè lo' ngartè aghâma. Akhèr ngajhâri tayammum, bâdâ Bhângkalan nèka, kejadian. Ketika abahas masalah tayammum, tayammum nèka mon audu ya cokop mowa bân tana, mon adus aghulu ka tana. Masa nèka sè ngajhâri ghuruna? Karna sè ngajhâri PAI nèka bânnè orèng sè ngartè ilmu syariat. Mè' ngajhâri PAI, pelajaran agama Islam, pendidikan agama Islam, mon ta' andi' ilmu agama, andi' ijazah. Nèka bhender. Para mèla ka'dinto. Samoga potra-potrana ajunan sè bâdâ ka'dinto, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmuna èpadhâddhi ilmu sè aghuna, aghuna dâri dhunnya, langkong-langkong sampè' dâ' ka akhèrat, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Pon, sè partama, ana' nèka bhâkal saè tergantung orèng seppo, ngghi. Orèng seppo yang menentukan sampèyan, Bu. Sè nomor dua, pendidikan yang sesuai. Maka mangkèn nèka è man-ka'dimman sudah ada formalnya kabbhi. Pondhuk pesantren nèka mangkèn meskipun tidak ada sekolah formalnya, tapi mempunyai ijazah mu'adalah. Yang ketika ijazahnya mu'adalah, meskipun salaf, itu sudah setara dengan pendidikan formal untuk bisa diakui. Penting mangkèn nèka, penting. Mon lambâ' nèka sekolah nyarè ijazah nèka lambâ' èco-koco, kèng mon mangkèn mon dâ' ijazah ta' èyèntarè bi' orèng. Jelas, jelas. Makanya alhamdulillah di tengah-tengah kita ada SMPI. Alhamdulillah di tengah-tengah kita ada SDI, ada PAUD, ada TK. Yang pendidikannya salaf, memuat salaf, ya, jadi kitab, tapi mempunyai ijazah yang diakui oleh negara, sehingga keluaran Al-Maunah budiyah ka kamma bisa bersaing dengan orang-orang yang ada di luar sana. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Berdua. Nomor tello', terakhir. Mayu, Bang, mulai. India. Jhâ' korang bisa ngoca' polè. Sè bhudhu ghi' lo' matè, tao dâteng polè. Ghâmpang ngontrol lekkas. Berri' jhândhâ. Apa jhâ' siap-siapan dhâggi' ètagi molè ta' èberri', kan? Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomor tello', ana' nèka bhâghus ta' bhâghus, saè ta' saè, sè nomor tello' tergantung lingkungan. Nomor satu, keluarga, orang tua, khususnya ibu, sebagai madrasah pertama. Yang kedua, pendidikan yang sesuai. Nomor tello', ana' nèka bhâghus ta' bhâghus, itu ditentukan oleh lingkup atau lingkungan hidup. Makè embu'ung saè, makè sakola'anna nèka SMP Islam Miftahul Ulum, makè SDI Miftahul Ulum. Kèng mon kalowar dâri kanto bi' rèng towa ètorot, ana'na ca'-kanca'an bân rèng-orèng ta' jâng-bhâjâng, haram bhudhu pottrana, hadirin. Makanya beliau mengajak è man-ka'dimman pendidikan, ma, torè, rèng seppo nèka kerja sama dengan pendidikan. Pottrana sampèyan èpasakola è kanto, mon la dâpa' ka roma jâgâ, jhâ' pas torot. Karena terkadang sebagian, sè pentèng tang ana' la maso', la asakola, dâpa' ka roma marè dâ', sè pentèng la marè asakola. È sakola'an coma 4 jam pottrana sampèyan. Sehari semalam itu 24 jam. È sakola'an coma 4 jam. È roma nèka 20 jam. È sakola'an makè èajhâri kètab, èajhâri akhlak, èajhâri halal haram. Kèng dâpa' ka compo' aca'-kanca'an bân sè ta' jâng-bhâjâng ètorot, kodhungnga èbukka' ètorot, maèn HP ta' ambu sakalè ètorot, nèngghu TV ta' ambu sakalè ètorot, makè èajhâri kètab bânnya' è sakola ta' kèra bâdâ ollèna. Jhâ' sala'aghi sakola'an bân kèyaè mon pottrana ta' bhâghus, karna ketika èajhâri teori ka'dinto praktek è compo' ta' èbhânto bi' orèng seppo. Ta' mungkin ustad nèka mandhâr ka compo' sampèyan ajâgâ pottrana sampèyan bâng-sèbâng, ta' mungkin. Sè ajâgâ ghulâ bân sampèyan. Makè è kanto èajhâri kètab, lagghu bân malem, dâgghâ salsa, dâgghâ sebbit kètabbhâ, kèng mon dâpa' ka compo' HP-HP-an ta' ambu sakalè ètorot, bhudhu cem-macem, hadirin. Bir-bir na'-kana' binè' nèka cè' mrèngèssa mangkèn. Mrèngès, Bu. Binè' nèka mangkèn bâ' nèggu' HP, mon lambâ' nèka kalowar, mon maksiat nèka. Mangkèn ta' osa kalowar, neng è dâlem kamar bisa video call-an mangkèn. Mangkèn nèka bâdâ rowa compo' bisa ngèrèm video ka orèng laèn, bisa ngèrèm foto. Onèng kaulâ bân sampèyan, jhâ' ta' onèng. Taon-taon 2004 lambâ' mangkèn bâdâ HP, ngèrèm ghâmbhâr kembhâng palèng èpon. Nèka mon èkèrèm status sè dâpa' arbu. Kan mungkin lambâ' lagi ngangghuy multimedia. SMS pun aja dulu lambâ'. Mohon maaf, sebagian tag hilang ya, Bu. Kan sedikit lambâ', ih. Nelpon dengan lambâ' lagi ada tag pukul 12 malam. Arapa? Gratis. XL kan gratis pukul 12 lambâ'. Ah, pun satu tag setelah udah pukul 12. Bannè tahajud pun, telponan. Nelpon olè setengah jam ta' kuat baterainya. Cenot, cenot, cenot. Akhir terpaksa nelpon sambil ècas. Ècas sambil nelpon olè setengah jam, bâ, baterainya kembung è budi. Lambâ' nèka mon pun telponan, HP-na sè ngandung, mangkèn mon video call-an. Ah, ino ngana, ino ngana, ino ngana. Ino zaman, nah. Betul, ngghi. Ngghi, kan? Oh, lambâ' palèng ngepol ta' kerokeng. "Ayang lagi apa?" "Lagi di mana?" "Lagi mencret." Ta' lambâ' sanèka karo tanya'aghi. Ngghi. "I love you forever." Lambâ' nèka palèng pon kuntil pon, nanti gua panas kopèng. Kapan la tobu para subur? Ya sudah, yuk. Kita tutup. Ayo. Ya udah, matiin HP-nya. Kamu yang matiin. Kamu. Ih, kamu. Ya sudah, yuk kita matikan sama-sama, tombol merah kita pencet. Tombol kita matikan sama-sama. Satu, dua, tiga. Tuh kan, tidak dimatiin. Mikir ya, gini ngaji kok. Eh, ini tukang kok. Pengalaman-pengalaman sahabat. Aduh, mon mangkèn pa video call-an deh, Kak. Video call-an, amo temu mangkèn deh, Kak. Amo temu, makè sè lakè' bâdâ è Jakarta, sè binè' bâdâ è Cempari, amo temu, Bu, makè jhâu. Mon karo mowa sè peddhâng è Pèndhân, ta' kok lè'èr, ta' noro' sakalè. Iyâ, mon karo lè'èr sè katèla. Mangkana ghulâ ngabâlâ man-kamman, nè'-binè' nèka mon ètilpun bhuneng lakè', jhâ' endâ'. Jhâ' ghellem. Makè la ngoca' acella' sambi akaca, ngala' oḍhing èlem peddhâng, mon mella' bâdâ è mata, mon meddhem bâdâ è atè, prèt. Jhâ' parcajâ, mon ta' ghellem mènta makè ngoca' adhâremma, jhâ' parcajâ, kabâlâ, mon sampèyan serius, ta' osa pun-tilponan, Kak, pènta ka rèng towa. Dâ' iyâ, Lè'. Papi mami, a, a, e, e. Padâ ambu sakalè. Jhâ' endâ', jhâ' parcajâ kè'-lakè', Lè'. Kè'-lakè' anḍu' nakal kabbhi, kè'-lakè' anḍu' mellèng kabbhi. Kecuali engko'. Sia-sia pentong bi' ko' mari lagi. Eh, cè' karo bi' lagu PPPP kelompok, la kelepok-kelepok. Dhika cè' raddhinna kanta boneka Barbie, matoro'a tang sabâ, tolong duh panjhâ'aghi. Pokokna jhâ' parcajâ, mon ta' ghellem mènta jhâ' endâ', jhâ' endâ'. Mangkèn molè dâri pangajiân, kabâlâ ka sè lakè', "Mas, malam ini saya butuh kepastian. Kau mau melamarku atau lu gue?" Pon, jaga lingkungan. Insya Allah, mon tello' nèka saè, pottra ghulâ bân ajunan bhâkal saè. Amin. Sè nomer sèttong, toro' dâri orèng seppo binè'. Orèng seppo lakè' padâ, tapè sè sangat dominan nèka dâri seppo binè'. Nomor dua, pendidikan yang sesuai. Sè nomer tello', lingkungan hidup yang mendukung. Mon tello' nèka ampon saè, insya Allah pottra ghulâ bân ajunan bhâkal saè. Kita doakan anak-anak didik kita di Yayasan Al-Ma'unah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè tello' nèka èpasaè kabbhi. Mandhâr rèng seppo sè hadir mangkèn nèka dhâddhi rèng seppo solihin solihat. Amin. Allahumma. Mandhâr ghuru-ghuru kaulâ bân ajunan sè bâdâ è Lembaga Pendidikan Al-Ma'unah sareng Allah èparèngè sehat lanjhâng omor sè barokah. Amin. Sehingga bisa abhâkta, bisa abimbing pottra-pottra kaulâ bân ajunan kalabân samporna. Amin. Sè nomer tello', lingkungan, peradaban, globalisasi, ta' terlalu bebas maso' dâ' ka Jamparing. Tapè insya Allah mon ngadhâlem nga' nèka ta' pangghâmpang, Kak. Mangkana ghulâ lebbi senneng kehidupan pelosok. È pelosok nèka mon obu' akamèra nèka bâk tabu ghi'. Mon ro' ta-kota kan la biyasa. Calana èbit-sebbit nèka ghi' anè mon ro' pong-kampong nèka ghi'. Antèngan nèka ghi' dhâddhi sorotan. Mon ro' ta-kotana mon lo' antèngan sè ta' lèbur. Dhâddhi, mon, insyaallah, mon la ngadhâlem nèka insyaallah lebbi aman. Dhâddhi, rèng dhisa nèka bânnya' ontongnga. Nomor sèttong, globalisasi tidak mudah masuk. Dunia yang mengglobal, pengaruh-pengaruh luar ta' ghâmpang maso' ka dhisa nèka. Nèka nomor sèttong. Sè nomor dua, maso' ka dhisa nèka, jhâlân kan bânnya' ghi' lo' ghândhâng kabbhi, ghi' bânnya' rosak ka mon ka dhisa nèka. Dhâddhi, jhâlân nèka mon ta' patè ghândhâng nèka, insyaallah tabra'an lo' patè bânnya'. Èngghi. Karena tabra'an nèka faktor utama nèka marghâna jhâlân nyaman, ngebbhut, pastè ngebbhut. Kèng kapan tatabra' bi' orèng èkabellâ kèng jhâlânna berrit. Padahal mon abhâs jhâlân berrit, ta' kèra bâdâ bân dinna' rèya jhâlân berrit. Iyâ, kèjhâ' bân kennengngan kanto nèka, jhâ' mèrèngès. Tapè enten kan, berhubung jhâlân lo' pas ghândhâng kabbhi, bâdâ bân war-lowar lo' pas lècèt. Adâ' rèng tabra'an ro' kantowan, kan? Adâ', nabrak adâ' remma, ajhâlân kadhibi' bhâi malarat paghi' nabrak. Nèka hikmana. Dhâddhi rèng pelosok nèka jhâlân ta' patè ghândhâng nèka, nèka hikmana. Masih nomor tello', hikmana jhâlân ta' patè saè nèka, mon bâdâ rèng binè' ngandung, bâteng, di kanto bukka' sèttong, ghibâ kalowar, rèndi dâpa' tembok kalowar. Ca'na, "Iyâ, iyâ, iyâ." Dhâddhi langsung bukka' sapolo, tapè nèka jhâ' kènjhâghân. Nèka termasuk hikmah. Dhâddhi ontong sampèyan bâdâ kanto. Mangkana sènga' makè bilâ, sènga' jhâ' ngallè sampèyan di Jamparing. Kan iyâ dâ' emma jhâ' makè Bhângkalan padâ sella'. Kulâ jhâ' nemmo pangallèyan ngallè dâ' enna', pola bâdâ janda bi' dhibi' endâ' bhâreng. Wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sè ka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sajjhâm, Kak? Iyâ, mon korang jam 2, mon jam. Ompa sajjhâm, iyâ, soro. Iyâ, mon sè bâbâ, nyebut ta' mello, iyâ, tas bagi. Mon sè bâbâ terros. Pengajian. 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 Wis, sè ka'dinto, senneng sambil ghâjâ' sè bâdâ manfaat lagi. Kaènga'è. Mon pottra terros saè, tello' nèka kodhu jâgâ, nomor sèttong keluarga, nomor dua pendidikan, nomor tello' lingkungan hidup. Tello' nèka mon saè kabbhi, pottra kaulâ bân ajunan pastè saè. Mon pottra kaulâ bân ajunan ta' saè, panyakèdhâ pastè tello' nèka. Mon ta' è keluarga, mon ta' è pendidikan, sè nomor tello' nèka è lingkungan. Insyaallah, mon la kampong pelosok maso' nèka insyaallah saè, insyaallah saè. Mangkana lambâ' Nabi Muhammad nèka èsosowaghi ka Siti Halimatus Sa'diyah. Anapa? Karena Siti Halimatus Sa'diyah nèka orèng pedalaman, bân orèng pedalaman nèka akhlakka lebih terjaga. Neng sejarah ètolès ketika dinto. Mandhâr pottra-pottra kaulâ bân ajunan dhâddhi na' poto solihin solihat, mabhunga masenneng ka rèng seppona molaè dâri dhunnya kantos ka akhèrat. على هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.